Ame la hnei Co hna cia, tre qa Kumo. Ame la ejene la hnei Co hna cia, tre Co me Kumo. Loi pe, ke hnei nyidrëti hna tro qa lai. Hnei nyidrëti hna tro Lösi jë. Hnei nyidrëti hna tro qa lai troa meköle ngöne la Hnakacawa. Awe, loi pe, hnei nyidrëti hna traqa ene la lue qatre föe. Hnei nyidrëti hna hnyinga lue qatre föe. Ame hnei lue qatre föe hna minyi Angajoxu. Ame hnei Angajoxu hna, hnei lue qatre föe hna qaja ka hape koi nyidrëti: Ame nyipëti, tre joxu. Winyo. Awe. Tro nyipë troa lapa ngöne gejë e Hnapingo. Ame hnei Angajoxu hna lapa ngöne la Hnapingo. Hnei nyidrëti hna atë jëne la hnalapa i nyidrë Hnengödrai, la hnalapa i Angajoxu e Hnapingo. Loi pe, hnei Caea Qatr hna utr troa hane iji drösinöe thei Angajoxu e Hnapingo. Ame hnei fe la isola hna atuth la itre trahi xel ne gutu, me troa atuthe koi Caea Qatr. Ame hnei Caea Qatr hna qaja koi isola ka hape: Ame la nekö i hmunë, tre troa joxu. Troa thinge calopi me calojë, nge troa mama cahu e. Ke hmunë hi la joxu ka cas e celë Drehu, troa mama hune la nöjei joxu. Ene hi la, casi hi la joxu atraqatr, a Bula, ngöne la Lösi. Celë hi la hna thinge hna ea nekö hnei Caea Qatr, thupene la hnei Caea Qatr hna, la hnei isola hna hamën, hnei Caea Qatr hna sipon la tim troa ij. Loi pe, ke pëkö tim, hnei isola hna xome la lue fini dro troa ij me Caea Qatr, la kola pi ij qa hnagejë. Ame hnei Caea Qatr hna thinge manathithi ju, me qaja koi isola ka hape: Tro hë hmunë a joxu. Tro hë hmunë a joxu hnene la hna ja, thupene la hnei hmunë hna aloinyi ni me thue i menge tim, nge tro hë hmunë a joxu hune la fene hnengödrai, hnene la hnei hmunë hna thue i meng. Eni la a qaja koi hmunë, nge tro kö hmunë a en la trenge ewekë.